Tukuylla mashikukuna, imashinallata kanakupankichik, tukuykunallata alliman alliman kanakupaychik. Ari, kay pachapi, kay Piaba San Pedro llaktapi kanakupanchik. Kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitiman. Ari, kay pachapi imashina tuparishpa kapanchik mashi Enrique Bonillawan pacha. Payka kay Piaba San Pedro llaktakuta ñawpaman pushak mashikumi kapan. Shinachu kapan mashiku? Ari, shinami kapan, este, yupaychapani, ashtawankarin kayman shamushkamanta ashtawankarin. Ari, shinapacha mashiku, kay Piaba San Pedro llaktakupika mashna kichwa mashikukunata kawsapankichik? Bueno, kaypi ayllu, nishunlla, ayllu pachakunaka casi ña 99kunami kapanchik, nachu. Shinapash ña tukuylla uchilla hatunmanta yupashpaka ñami paktanakupanchik 300 chawpikaman ña. Shinapacha. Ari, tawka mashikukunata mana ñukanchik shimikupi rimakta uyapanchik. Chayka ñachu shina ña ñukanchik kichwa shimi ña tukurishpa chinkashpa katikupan mashiku? Ñukanchikmanta, bueno, kaypi ninakupashkanchik, nachu, ñukanchik shimita kawsachinami kapanchik nishkanchik, nachu, runa kayta rikuchina kapanchik, mana tukurinkachu. Ari, wakinpika, nishunlla, shuk llaktakunaman rishpa ima, wakinpika kitikunaman ima llukshishpa ima, wakinpika shimita kunkanchik nishpa ima purinakun, nachu. Shinapash kay cabildo ukumanta nipashkanchik, maymantami ñukanchik shimitaka, ñukanchikpak kawsaytaka hatarichina kanchik nishpa ninakupashkanchik, nachu. Entonces chay yuyaypi kapanchik y shinallatak kaypi kawsakkunapash chay yuyaytaka alli hapishkami kapan. Amigos, amigas, nos encontramos con el compañero Enrique Bonilla, quien es presidente de la comunidad de Piaba San Pedro de cantón Cotacachi. Bienvenido, compañero Enrique. Muchas gracias. ¿Cuántos habitantes son la comunidad Piaba San Pedro? Bueno, como jefes de hogares tenemos registrados 99 familias, ¿no? Y un aproximado de niños hasta adultos, unos 350 habitantes. Hemos observado aquí en la comunidad, ninguno no habla nuestro idioma kichwa. ¿Qué está pasando? ¿Ya está desapareciendo nuestro idioma? Bueno, ha sido una triste realidad, ¿no?, que estamos viviendo. Yo creo que no solamente la comunidad de Piaba San Pedro, sino que creo que esto es ya a nivel del país, ¿no?, de que quizás la generación actual, el hecho de migrar, el hecho de ir a las grandes ciudades, un poco están dejando de de conservar lo que es nuestro idioma, de lo que es nuestra cultura. Pero sin embargo, creo que los que hemos tenido la oportunidad, estamos transmitiendo, ¿no? Estamos tratando de nuevamente recuperar lo que es nuestra lengua, que es una lengua muy importante y creo que es un compromiso como cabildo, como comunidad, de seguir manteniendo todas estas tradiciones, toda esta cultura, en especial el idioma, ¿no? Entonces yo creo que los jóvenes, como los adultos, es un compromiso, es un compromiso de seguir practicando nuestra lengua. Bueno, pues en el camino vamos a ir buscando las mejores estrategias, de que le vamos a dejar morir a nuestro idioma, no lo vamos a dejar morir, sino más bien buscar las mejores estrategias para que nuestra cultura, nuestra vivencia no se muera. Puchukankapak mashiku, ima yuyaykunatata karapankiman tukuylla runa mashikukunaman, ñukanchik kawsay, ñukanchik yuyay, ñukanchik yachay, ñukanchik tantanakuy ama chinkaripachun nishpaka mashiku? Ñukamanta ashtawankarin tukuylla uyakkunataka ashtawankarin convidaymanchari, nachu, ese runakuna, runa yuyayta ashtawankarin charina kanchik, nachu. Amalla wakinpika, este, shuk llaktakunamanta yuyaykunata hapishpa, wakinpika ñukanchiklla kawsarinkapak munanchik. Runakunaka maymanta tantanakushpa, yuyaykunata yanaparishpa ima, makipurarishpa ima, kawsaytami charipanchik. Chaymantachari tukuylla runa llaktakunata, runakunata ashtawankarin, ashtawan shinchiyarishun nishpa ñukamantaka nipani, nachu. Y shinallatak ima mayhan, may chaykarinpash kitikunapi o mayman rishpapash o mana kashpaka ñawpaman churana kashpapash, maymanta runa kaytaka rikuchina kapanchik yani ñukamantaka. Ashtawankarin kunan pachakunapiraka ña tawka, tawka ña tiyanchik, nachu, yachakushkakunapash. Chaytaka ama pacha runa kaytaka sakishpa, shinchiyachishun nishpa ashtawankarin convidapani tukuylla uyakkunata. Yupaychani mashiku, kutin shukta punllakunapipash kashnallata rimarishpa allipacha kapanchikman. Ari, yupaychapani ñukamanta, kaypimi kapashun, imapash yuyaykuna, ima ruraykuna, ima llankaykuna tiyakpika, shinallata convidashpami kapashun. Yupaychapani ñukamantapash. Ari, chayshinapacha mashi Enrique Bonillawan rimarishpa kanakupashkanchik, kay Piaba San Pedro llaktata ñawpaman pushak mashikuwan.